हे बहे बड़े अकिन धार पूछत हौं। बहे गंगा साज में मिले। देखा तो मामा, कौन महीना अउ कौन तिथि अउ कौन पख में हनुमान वीर सीता ला खोज के मुंदरी ला देही। कौन तिथि में अशोक बन ला उजार के मार देही अक्षय कुमार, कई सुना दा गा। बहे गंगा साज में मिले। गाए बाजार बचा अउ लेहे में तैयार लगे, लगे। ए हरण बने हरिना रोए। देखा तो भांचा, महीना ला तो कहूँ जहूँ लंबर बोझ करब, लेकिन ओतरीच में का होई। लेकिन दिन तिथि लगन पख ला तो नहीं पहुँचात हूँ। रही भाचा तुरे से थाया लगे, लगे। बने बड़े बड़े पंडित बेदी बाचत पतारा फूल जानकारी में आ। मैं गंगा साधु में मिले। देखा तो मामा, अगहन के महीना अउ अंधारी के पख, 13 का तिथि में सीता ला खोज के हनुमान वीर मुंदरी ला देहिस। 14 का तिथि में अशोक बन ला उजार के मार देहिस अक्षय कुमार ला। एको जन पवन पुतरा मोर जानकारी रा। बहे गंगा साजु में मिले। एते भच्चा धरे बसुला, अउ छोले जी का पाटिया, एहर बनिका। बने हरिया रोए। बारे भजा बढ़ावा, आगू बाटिया लगे, लगेगा। आयन बने हरिना रोए। होवे बिहान का ओकर स्नान, अउ फेर करा से धियान गा, फेर पूजे आ। मैं गंगा साज में मिले। देखा तो मामा, कोन महीना अउ कोन तिथि में फेर रामचंद्र सेना सामान साज के करिन लंका के पयान, कई सुना दा गा। बैगना साज में मिले। ओहो भांचा, देखा तो फेर में ये दे कहीं गए बाजार ले गहना आधा तिहारा। हरण बने हरिना। लेकिन भांचा, देखा तो आई सही बात, आधा तिहा ला मैं काला कहों। ये दे कही के सुनावा, रही तुरे कहाना लगे, लगे। हरण बने इतले कर गइन बात, जेला काथे दुई तीन बैठल परी फिरत खनी। तुहार घाट हुइक लेहन कहीं या माला भी ठिकाने मामा या। बाजू में मिले। देखा तो मामा, अगहन महीना इंजोरी पख रही, अउ रही आठमी का तिथि गा ओ दिन मामा या। मैं गंगा साजू में मिले। हाँ, भांचा तो होई तो दू गो अटकत लागे ने। कतेक टाइम में बेच के करब, नहीं, नहीं पहुँच। हेलो, हेलो।